عبدالخالق صاحب بخیر اٹ پانہ نے بھائی تینا گدان اٹی۔ ماشاءاللہ، بھاز خوشی نا ہیت اسے، ای بسٹ نما اینو گدان چینل اٹی بشخ ہلنگ کے۔ اللہ نمے ہتے۔ ماشاءاللہ ای نے خناٹ بھائی دا دستار، دا کوٹ، دا براہوئی گیری آ ثقافت، دا اینو آن یا ہمو وخت آن شوق ارے نا؟ کنا خواجہ دا بھاز ارے آن ای، کنا سوچ اسکہ کہ ای تینا ثقافت ءِ اجاگر کیو اور تینا لمئی آ زبان نا زی آ کاریم کیو۔ ماشاءاللہ۔ تو گڑا لمئی آ زبان کہ نی انت انت کاریم کرینس؟ لمئی آ زبان کہ ای تقریباً 21 فلم جوڑ کرینٹ براہوئی ٹی۔ براہوئی اٹ؟ براہوئی ٹی۔ 21 فلم؟ جی ہو۔ ماشاءاللہ۔ اوڑان علاوہ ای تینا ثقافت ءِ زندہ و تابندہ تخنگ کے ہم ہمے وخت آن کوشش کننگ ٹی اٹ تا دا وخت اسکان۔ براہوئی ٹی شعر شاعری؟ جی ہو، براہوئی ٹی شعر و شاعری کرینٹ، داٹی کنے ڈی سی صاحب ایوارڈ ہم تسنے۔ اچھا، ایوارڈ ہم ہلکنو۔ جی ہو۔ تو 21 فلم اٹی تقریباً نی گڑاس فلم تا پن تے پاروس کنے کہ ہرا ہرا فلم ءِ کرینس؟ بھاز فلم جوڑانٹ، دنکہ داسہ مثال کہ، انت پارہ تہ، ظالم فلم۔ ظالم۔ مطلب، اول اودے ایلو۔ ہر موضوع نا زی آ ای فلم جوڑانٹ نا۔ او، مطلب پنک تا اسٹ، چلو اسٹ ظالم اے۔ مثال، براہوئی فلم ظالم۔ ظالم اے۔ اسٹ امن۔ امن۔ اسٹ کرے دتر نا سیالی واہ، واہ۔ اسٹ دتر کہ ملاس۔ واہ، واہ۔ اوڑان علاوہ عذاب فلم، ماشاءاللہ۔ دا دنیا، جنگ فلم۔ گڑا دا ریلیز مسنو، دا مخلوق فلم ہرانے جیو، تا؟ دا فلم آک ریلیز مسنو، الحمدللہ، دا کرے کامیاب مسنو۔ جیو۔ اچھا، دا گڑات کرینس۔ تو جیو۔ داسہ موجود وخت ٹی نی انت کننگ ٹی اس؟ دا وخت دا ای کرے ریٹائر ملازم اسے اٹ۔ اچھا۔ ای قبل از وقت ریٹائرمنٹ ہلکٹ، ہاں۔ 26 سال سروس کریٹ محکمہ اچھا۔ ہیلتھ ٹی۔ ہیلتھ ٹی۔ داسہ کرے اینو پگہ کنا مصروفیات ہندادے کہ ای ریڈیو اسٹیشن ٹی کرے براہوئی کمپیئرنگ کیوہ، اردو کمپیئرنگ کیوہ، بلوچی کمپیئرنگ کیوہ۔ مطلب نی اسہ کمپیئر اس بھی اریس۔ جیو، ای مطلب آل راؤنڈ اٹ ریڈیو بھاز جوان، اسٹیشن ٹی بھی۔ بھاز جوان جیو۔ گڑاسے۔ تو مزید مونی نی تینا زبان کہ انت کننگ خواہسہ؟ کنا مونی ہندا سوچ ءِ کہ ای تینا لمئی آ زبان ءِ ترقی ایتو، فروغ ایتو ہاں۔ اور تینا ثقافت ءِ زندہ و تابندہ تخو۔ اچھا، تو براہوئی اٹ شاعری بھی کرینس کنا؟ جی ہو، براہوئی شاعری ہم کرینٹ۔ تو اس شاعر اس بنفوس ننا ناظرین آک تولوکو او خواہرہ؟ بالکل۔ یاد ارے نے؟ اسہ چار بند اسے نا پاوہ نے۔ ہاں، بالکل، بالکل، جی مرے۔ او دہنے کہ انت دا، عشق انا دریا ٹی بننگ تار خلنگ مشکل ءِ۔ واہ۔ عشق انا دریا ٹی بننگ تار خلنگ مشکل ءِ۔ تار خلنگ مشکل ءِ۔ دادے پایان افک، واہ۔ داڑان ایپار مننگ مشکل ءِ۔ مشکل ءِ، مشکل ءِ، واہ جی، واہ جی، واہ۔ دا مقام ءِ کس رسینگا ہوش انا سودا مریک۔ دا مقام ءِ دا مقام ءِ کس رسینگا ہوش انا سودا مریک۔ سودا مریک۔ تو شیرین و فرہاد لیلیٰ و مجنون مننگ مشکل ءِ۔ مشکل ءِ۔ شاہد صاحب بھاز جوانو گڑاسے، بھاز ماشاءاللہ۔ ولدا زندگی ٹی است انا واپار اسہ وار اس مریک۔ اسہ وار اس۔ زندگی ٹی است انا واپار اسہ وار اس مریک۔ وار وار آ است انا واپار مننگ مشکل ءِ۔ بھاز، بھاز جوان، بھاز جوان، بھاز جوان۔ عشق انا دنیا ٹی، عشق انا دریا ٹی بننگ و تار خلنگ مشکل ءِ۔ دادے پایان افک، داڑان ایپار مننگ مشکل ءِ۔ تو بھاز جوانو گڑاسے ماشاءاللہ۔ شاہد صاحب، نن ہم ہندا سلسلہ اٹ کہ ارے تینا دا براہوئی نا چینل ءِ ملانن، گدان براہوئی۔ جی۔ مطلب براہوئی تا گدان۔ جی بالکل۔ تو دا گدان اٹی نا کنا جند انا ہم ہندا کوشش مننگ اٹی ءِ کہ بھائی ای تینا ہروکا ناظرین آتے پیشن نا ملک اٹی، تینا ملک اٹی، مطلب تینا ثقافت ءِ اوفتا مونا تخنگ، تینا زبان ءِ، تینا شاعر آتے، تینا نوجوان آتے ہتنگ نا کوشش کننگ اٹ۔ نی انت سمجھسہ دا سلسلہ اس جوانو چلینگ اٹی ءِ؟ ای ہندا پاوہ کہ دا بھاز گچینو عمل اسے، داڑکن نی بھلو قربانی اس تننگ اٹی اس۔ مقصد دادے کہ ننا، نا یا ننا سوچ تقریباً ہندادے کہ نن تینا لمئی آ زبان ءِ ترقی ایتن، اسٹ ارٹمیکو نن تینا ثقافت ءِ زندہ و تابندہ تخن کہ ننا پہچان ارا گڑا غان مریک، لمئی آ زبان نا ارٹمیکو ثقافت نا وجہ اٹ۔ شاہد صاحب، بس گڑاس پین نے ہرفے نے، اللہ پاک عمر اٹی نے برکت شاغے، ماشاءاللہ نا ہم تو عمر اسے بھاز بھلو۔ اور دا تینا گدرینگوکا عمر ٹی نی ماشاءاللہ 21 فلم بھی کرینس، جیو۔ شاعری بھی کرینس، تو جیو۔ ظاہر ہے بھاز ہندنو مطلب زندگی نا تہٹی شیف بڑزائی مریک۔ جیو۔ مطلب نی تینا کوئی اسہ ہندنو واقعہ اس ننے پاننگ کیسہ کہ ہراٹی مطلب ہندنو نے تو واقعہ اس پیش مس کہ ہراٹی نی تین تو یکئی ٹی تین تو تینٹ مخاسن، وہی دا انت کنتو مس؟ حقیقت ہے، حقیقت ہے۔ او دہنو زندگی ٹی تو ہندنو قصہ و کہانی بھاز مونا بریک۔ بریک جی، نی اسٹ اس ہندنو ننے پارہ کہ ہراٹی نی بھاز مخاس۔ ہندن مریک کہ مثال کے طور پر وخت اس ہندن مریک انسان ءِ خوشی حاصل مریک۔ جی ہو۔ وخت اس ہندن مریک انسان غمزدہ ہم مریک۔ بننگ کیک، بننگ کیک، بالکل۔ دا زندگی کہ ارے داٹی شیف بڑز بریک۔ بڑز مریک، بالکل، بالکل۔ تو ہندنو واقعہ ہم بریک کہ بندغ خوشی نا وجہ غان مخک۔ ہاں، تو ہمو اسہ خوشی سے نا بیان کرانے تو مطلب اتفاقی ہم اسے۔ جیو۔ ہندا طریقہ ٹی کئی واقعات آک مونا بریرہ زندگی ٹی۔ جی۔ انتئے کہ زندگی ٹی نشیب و فراز تو بریک۔ بریک، بریک، بالکل، ٹھیک ہے نا؟ خوشی نا ہیت دادے کہ ہرا ٹائما انسان ءِ اسہ جوانو ماحول اس ملک، اسہ جوانو معاشرہ اس ملک، جوانو اسہ سنگت اس ملک، جوانو اسہ گچینو قابل قدرو اسہ بندغ اس ملک، ہرانا کردار جوان ءِ، یعنی انسان تینا کردار نا وجہ اٹ کرے او چاہنگک۔ تو ننا کوشش ہندادے کہ نن ہندنو بندغ پٹن، ہندنو بندغ تتو نن تولن، بش مرین۔ نہ، نی کنا ہیت ءِ سمجھتوس، کنا سوال ءِ۔ ای پائٹ کہ مطلب ہندن کہ ہندنو اسہ واقعہ اس بندغ تو مریک، چلتے ٹی مریک یا ہندا ریکارڈنگ ٹی دا ہرا ٹائما نم کریرے تو ہندنو مطلب عجیب اسہ واقعہ اس مس، نی تینے آن تینٹ شروع کیس مخنگ ءِ یار، دا انت مس، دا کنے کروئی الو دادے کریٹ، ہندنو مطلب ہندنو اسہ واقعہ اس تینا بیان۔ ای عرض کریٹ کہ زندگی ٹی انسان نا تو کئی ہندنو واقعات آک بریرہ۔ اسٹ اس، اسٹ اس تا بیان تو کرے۔ ہراٹی نن مخین، ننا دتر تازہ مرے، اوروکا ننا، جی۔ ناظرین آک مخین۔ او تو دہنے کہ انت دا، اسہ وار اس مثال کے طور پر ای ہندن تولوک اسٹ تین تو تینٹ تنیا تولوک اسٹ ہے۔ تو کنا ذہن ٹی بس کہ بھئی نن انت کننگ ٹی اُن، امر کننگ ٹی اُن، جوان کننگ ٹی اُن، خبر غلط کننگ ٹی اُن۔ تو ہنداٹی کنے ہندا احساس مس کہ ارے ای تینا لمہ آ زبان نا زیہا کاریم ہم کننگ ٹی اُٹ، تینا ثقافت ءِ زندہ ہم تخانٹ اور تخنگ نا کوشش ہم کننگ ٹی اُٹ، گڑا ہنداڑے کنے مخنگ ہلکک۔ ہاں، جی۔ ماشاءاللہ۔ کہ یعنی کنے آنبارو سوچ تخوکو بندغ بھاز کم ءِ۔ بھاز کم ءِ، جی۔ بھاز جوانو گڑاسے، بھاز جوانو سوچ سے نے۔ تو داسہ ننا ناظرین نا کننگ ٹی او، بننگ ٹی او۔ جی۔ ماشاءاللہ نی 21 فلم جوڑانس، جی۔ دا اسہ بھاز بھلو گڑاسے۔ جی۔ اور دافتے ٹی نے اعزاز بھی ملانے۔ جی۔ اور دا ریلیز بھی مسنو۔ تو ظاہر ہے داسہ دا معاشرہ ٹی نی تینا علاقہ ٹی چرینگسہ، گدرینگسہ، کاسہ، بریسہ۔ تو آیا نے مطلب ہندنو کوئی دا محسوس مس کہ دا کاریم تا زیان نے مخلوق ہرا حد اسکا دا گڑا نے جوان پارہ یا ہرا حد اسکا مخلوق منپک دا گڑا ءِ؟ کنا خواجہ، گزارش دادے کہ ای ہرا ٹائما بازار ٹی بریوہ یا گلی کوچہ سے ٹی گدرینگوہ تو ہر بندغ کنے خنک، سلام ایتک کنے۔ سلام ایتک نے، انت پارہ وڈیرہ ءِ؟ پائے وڈیرہ ءِ۔ وڈیرہ ءِ۔ مطلب دا وڈیرہ ءِ پن نے ہندا کم ملا۔ دا ای کرے پی ٹی وی بولان ٹی اردو ڈرامہ اس وفا کے پیکر ٹی کردار، مرکزی کردار کریٹ۔ ماشاءاللہ۔ دا وڈیرہ نا منصب ہموکا کنے ملا۔ بھاز جوانو گڑاسے۔ تو کنے وڈیرہ نا پن اٹ، عبدالخالق شاہد کنے کس پاپک، ہر کس کنے وڈیرہ صاحب سلام علیکم۔ وڈیرہ۔ تو ای والیک کیوہ، تو یقیناً دا اوفتا کرے مہر و محبت نا نشانی ءِ اور کنا کرے کردار نا پہچان ءِ۔ بھاز جوانو گڑاسے۔ داسہ نی ننا مخلوق ءِ، ننا اوروکا بنوکا ناظرین آتے انت پیغام تننگ خواہسہ زبان و ثقافت نا ذریعہ؟ ای اوفتے دا پیغام تننگ خواہوہ کہ او تینا لمہ آ زبان نا زیہا بایدے کاریم کیر، دا ننا نوجوان نسل تینا لمہ آ زبان ءِ ترقی ایتر اور تینا ثقافت ءِ زندہ تخر۔ بھاز بھاز مہربانی نن نا ٹائم ءِ ہلکن، ننے ٹائم تسس، نا بھلو ننا یا احسان اس مس۔ ہنداتون اوار نن یا اجازت خواہنہ، اللہ نا صحت ءِ سلامت تخے، اللہ نا زندگی آمین۔ ٹی برکت۔ اللہ حافظ۔ مہربانی۔ مہربانی خواجہ۔ اللہ حافظ۔ مہربانی خواجہ۔